Vizêr roco peyîn ê roşan bi, labelê welat di bimbarekîyî dewam kerdî. Hemwelatî cîya cayan di semedê roşan omeyî yewca. Bîngolijî kî hê Anqara di cuyenî, ey zî Dernega Anqara Bînyar di omeyî yewca û roşanê yewbînan bimbarek kerdî. Bîngolijî derheqê hadîseyanê peyînan di zî zerrveşayî bî û semedê welat sulh û îstîqrar waşt. Babam İbrahim'in ismini koydum. Rueşon qirbonon ome û şi. Qirbon birîyay, zîyaretî bî û heme welati şayîya rueşon estib. O rueşon qirbonon di vizêr zî ruej peyînib. Heme welati, qij pîl, heme kes omî yewca û rueşon yewbînon bimbarik kerd. Enê cayon ra yew zî Anqara d, bînaya Dernega Bînguelijon Anqara Bînyar ib. Bînguelij pîya aza û îdarekaronê dernek omî yewca û rueşonê yewbînon bimbarik kerd. Êruz rueşon ma omê pîser, ma zaf memnun. Heval ma omê tîya, ma di rueşon bimbarek kên. Ez Bingöl Derneği adına ez rueşon Bingölijon hemin bimbarek kena. Bena çatî ser iz ez rueşon tüm İslam alemi bimbarek kena. Homa biyar werî rueşonênê bîn, ma hemi tertemiz, xalîs, muxlîs yo toplum olarak vejên medon. İnşallah etya ra pêr nî terör, nî guin, nî bermayîş, nî dadî, nî babî huzun nîvirazyen. Sereyê Dernega Bînyar Nafîz Çapin bîla bimbarekîya rueşon, fealîyet û hedefonê dernek ra zî behs kerd. Dernek ma Bingöl İli ve İlçeleri Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği. En dernek çatısı altında yönetim kurulu olarak ma yo görev dağılımı viraşt. Herkes kendi branş xud, görev xud vazden, qayîl Bingölijon rê xizmet bikir. Nêweş ma Bingöl ra biyerî se, ma şin termînal ra gên, ma bên xestixone. Öğrenci ma omê tîya se, ma öğrenciyon xwu dir yardim kên. Çita ma dest ra omî se, her türlü çi îmkon ma dest ra omî se, ma qayîl sarf bik. Ma qayîl Bingölij olarak birlik beraberlîyê ma bi. Ma qayîl ma hemi yo ca di. Ma qayîl yo sıxıntîye jûyî virazîya se, ma hemi tîdir dest berz ci. Tirkî yo mesela esta, von bir elin nesi var, iki elin sesi var. Tabi en Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak gereka birlikteligê ma jû, gereka ma yo sıxıntîye yoy biviraz se, ma hemi tîdir dest berz ci. Hedef dernegid semed talebeyon burs û yardimî zî est. Homa biyar werî ma şeş tev öğrenci xwu înşallah ma burs don ci. Ma çeşitli sivil kuruluşlarî dir bağlantı viraşt. Homa biyar werî Ekim sonu itibariyle ma şin Bingöl, öğrenci ma ilkokul öğrenciyon mar, ma 5000 hev kıyafet, 5000 tenon qiyafet giydirmiş kên. İnşallah ma qayîl etya ra pê sürekli en yardımlaşmê ma. İnşallah Homa biyar werî se, hem ma qijona başlî kên ama üniversite öğrenciyon mar zî ma burs don ci, ona göre ma on pîser. Çapin zobîna derheq hedîseyonê teror û hedîseyê ke omeyê Tirkîya sar înon ra zî behs kerd û va yonê dewletê ma çinîya, lazim o ma wahîr vejin a dewlet. Ma öğrenciyon xwu ra von ki gerçekten ihtiyacê ma toplum id yetişmiş eleman, yanî quldê Tirkon a von kalifiye eleman mar lazim. Kalifiye eleman senî virazyen, üniversite gençliğî ra virazyen. Ze ma üniversite gençliğî dir yên pîser, ma tera von bîlana dewleta ber, yo dewleti ma çin a. Eg esta se vajir ma şi uca yaşamış bir. Ama başka devlet maalesef çin ya. Êr etya dewleti ma zê Suriye, zê Iraqi ma perişon bên. Ma mecbur ki ena dewleti xwu huyertî pê bik. Ya dewlet büyükleri maz hun paştê ma de. Herkes görev ze kungî ser görev xwu biyar ca se, Homa biyar werî en toplum zaf zaf ben hol. Toplum hol sadece gencon desti do. Mesela devir ma viyet ra se, bad ma ra genç yên. Çiqa kaliteli yo gençlik yetişmiş biv se toplum o kadar ben hol. Bînguelijî kî omeyî bî dernek ay zî rueşon bimbarik kerd û semedê yewîya Bînguelijon fealîyetonê ci ra teşekur kerd Dernega Bînyar. Pîyor Çolîgijûn ir, pîyor Zazûn ir, encê ma îta ra yo vaj merheba. Ma rueşon pîyorûn îta ra bimbarik ik. Ma homê îta dernekê ma semê rueşon. Ma îta de ma homê, ma îta hê xurbet id. Yoy ma îta çin, ma îta ma pîyorî îta ma sahîb yo bînî vejên. Bingöl Derneği Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği rî ma zaf zaf cir teşekkür ken. Allah ca de pîyorin hakor. Allah şima ra razî yo. Ma êr Bingöl Derneği d ma ome yo ca.